Ju ju bekkunore, mui aja gorong tumi bekkune gom ago. Ecchir ei video-bot mui tomare, gelle hoyek din age godi jeye ekkan ghotona, je nahi IAS officer Dhiman Chakma. Te ama Tripura rejjottun ekjon mane ekko sommaniyo bekti. To unfortunately ba hengeri do mui hoi di no parim sottoman. Ek ekku national je media channel ba news channel ba social media-t hoi paro tumi. Sinittun denar poredi mui iyen bujilonge je ta gorottun total 47 lokko tenga uddar gocchon. And ei 10 lakh tenga hate nate guchchade dora pocchite. To ikkunu hoda olode balukkun ami Chakma agi, se bebaran ami mani ni no parir. Mani ni no parir bolte ekjon sottomo ekko mane IAS officer-e hengerini se jinissan gori pare. And bej hoyekjone hoda sadonde je se post-an ekkan biret sommaniyo post, definitely sommaniyo post. Sin pade kotor porishrom gora lage, mane thik se guri porasona gora lage, ar sob jone no paron, dorjo lage. Te ekku odorjo bola manuj, ekku osot bola manuje sedokke dhoronor post-ot honodin jaga oi pedon na. Okay, te ikkunu hoda olode se dur song do thik age. Er agedi amar ei Torit Kantir iye loine ami proud feel gocche. Mane te sedokke ham no gore, sotota ham gore. Definitely dol hoda. Rajare te ta loi dega porjonto no gore. Te onek jone sin gom soge siyon, onek jone harap soge siyon. Te sen mui se bepare hoda no hom. Sen do godi jeye, ghotona godi jeye. But iye noi hombe, at least je te Rajare response gorana dorkar elo bilinei mui. Ar mui ta biruddhe hoda no hongor abar. Mane oi pare biret officer, ba jekke je dosat ikko jehetu nijotte no eje, plus tar ekkan biret iye age, nang age. Ei Tripura rejjot jehetu teyo baj gorer, muiyo baj gorong, ami bekkune baj gori, ei Tripura rejjot ikko bongsodhor ijebe jeye jokhon ekkana response gorana dorkar elo. Mane ek maj dhori ni call gocchi bili, call gorana pore diyo no pai. Accha, sin mui se duron no jim, sin gelo goi. To jai hok, je jin gocchi tar sin personal iye oi pare, jar karone hoyto ba te response no gore. Hono issue nei, sud andolon soli gelo goi, ei soli gelo, sei soli gelo goi, bagi hi olo hi no olo sin honei lab nei ar. Te ami edok bulon sono ami hobar hi sette, Debbarma gune ba Rengi gune amare ingsi gurinei, ama Changma gunore edikke edikke, ei, mane Changma hene amare sore bar sadon, Torit Kanti babure edikke edikke guri bar sadon. Amar actually sedokke dhoronor sob somoy mui hom beyai. Sob somoy amar hi jani hoi, sini bhabana usit noi. Bile amare edikke goron, udikke goron. Abar iyan mone no hocche si mui tomare gyan dibatte. Okay, to mui ekkana sin bad du, sin kuno jeyei, ekka jagat jei ami jani hoi. Torit Kanti babur ekkana ami jagat, samanno ekka jagat i guri toi. Hoda olode ekkini jen Dhiman Chakma. Kanchanpurottun bili. Mui actually hobor no pedung, obar atte hobor peyonge mor ekko somajji more Omole jokke hoye, sekkete hobor pelonge teyo sit pura har bei botte. Bili edikke edikke sabik jat bei, sidikke dhoronor polli goi, ajar duj golleo je ekkena mon hane. To mui je jinissan bujilung, tui mole mole ole biret officer o, biret jai oi na keno, mui do manuj do. Mane tui ekdagi manuj emon agede tui porasona hub gor, porasona gorileo. Tui jodi sotik, hi jani hoi, jaga no pacche oi, platform no pacche oi, sotik manuj jodi no pacche oi, tui gai gai baj dobe, doj chokkore Bhogoban bot. Tui jodi emon manujo loge poracche oi, tor mone gor tui gom, to loge jodi dojjo manuj jodi harap tanne oi, tui baj dobe. Ba to ai huri manuj bekkun harap, tore baj done harap gore bak. Hoyto tore chokranto guri gurai guri paron. Hintu dega jatte dujchan tar. Hitte ek ekku channelot, ek ekku bor bor media channelot je sottoman guri je prosar or, jemon ei je India Today, thik age, sigun do bor bor, sigun do abadacche mane news no goron. Thik age? To information an do aja gorong bul noi, ronge hate pakara jeye, ekdom face to face pakara jeye, dora jeye. To ko hoda olode tumi bej otirikto hoj peneyo, mane ekjonor proti ami thik age hoj pana do amar lagibo, abode bibode bul matre manujor, hintu ei buloni bojoman bojoman guri, ar settun bor bor officer, se ma ekko bor officer jodi sidikke jaga dora pore de oi, definitely amare blame do guribagoi. Ar ukko amare blame gurinei jodi amar rag ude de oi, no obo do, dujchan do amar bebu gocche do amar sojjo gora lagibo. Ucche gorok no gorok apatoto to proman oide do gocche. Thik age? To amar se jinich sojjo gora lagibo. Kono jodi ami sot jodi aro jodi hoi diyo sin ekdagi manye mui dekkong Facebook-ot legodonne sin bile sorojontro. Tar ugure bile sorojontro gora oyire, egure hi proman age sorojontro guri hoide. Ba ami amar bul jodi hoi diye, amar bul sigar gora lagibo. Ikke jodi ami ugudu gurinei hoi diye, na, sin amare Tibiri gune gotton, Rengi gune gotton, buddhi gurinei amare ei dikke dikke gotton, ba amare Changma jatto udino bari batte, phaje batte se jinissani gotton. Sot ekkan birat chokranto age, sidikke jodi ami sidikke hoda hoi jodi kono mane iye guri diye, sin bul obo. Mui sin no hongor bile amar jat oinei mui Changma jador biruddhe hoda hongotte, sibe onno jat oi hotto. Aro ekkan hoda olode hi hom, hoyto buddhi gurinei tare se jinissan gocchon, oiyo do pare. Te ikko hoda olode ami je hoi no paribong, without proof ami hoi no paribong social media-t sin tare iye gocchon. Mane bek hoyek jane manye legodonne tar sokrantor sikar te, omuk sikar, somuk sikar. Te sidikke olode ami indirectly hoyto te sin jodi gecche guri oi diye, ene do gecche guri oi, jeddur proman oye do gecche guri oi, goda already proman oi puri goi. Thik age? Gecche guri oi, apatoto tare jelo dagiyo na. Te gecche guri jodi oi diye oi, te sekke do amar mon phola puribo de none aro. Ami aro hobak, amar aro bej sujug pebak, sekkene oiyo so, tara Changma hene bana no oleyo oi tara. Te amar through-te ami amar jattore hitte bodnam gottong, dorkar nei do. Judi bul goronde oi, mor hoda olode sap sap hoda, judi bul goronde oi, definitely te crime gocche, te oporadi, tar sasti pana dorkar. Se mol ole IAS officer ok othoba normal manuj ok, bul goille tar bulor, hi jani hoi, iye pana dorkar age. Thik age noi? Ejo song, bortoman mane news oye se onujayi do ami iyen hobor pette je bege iyen hobor pane te gocche. Te gori gocche guri hobor panar pore diyo ami jodi hoi de oi no gore, te sin tare bole bole gocchon, tare sorojontro gurinei gocchon without proof. Te sin hi dikke? Sekke aro ui, o, tara jat hene, tara jat hene, thanodonne omuk somuk. No, ibatte tun nijore nije none sigon gorana obode amar. Se loge loge, ta loge loge amar jattore tole lamana obode. Dorkar nei do amar. Sin jodi proman oi diye oi, sekke ami bor kula kase hoi paribong. Na, ei, sin idikke noi, udikke noi, sin hoi paribong. Thik age noi? Amare sekkene aro bej hode sujug pebak, onno iye guni. Ei, tara iye hende, tara indi bekkan noi, otoso oi, ton noi noi gottonne. Mui sang, mane sin mitta promanit ok, mui sin oi sang. Amar na gojolok. Thik age? But ami ikkunu noi noi guri je Facebook-ot ekdagi legodon mui dekkong, lega legi gorir. Je sin bile hi jani hoi chokranto, mane tare chokranto gora oye, otoso ronge hate pakra jeye bili. Te sin hole amare hi hobak? Ei ye Changmagun mittabadi. Ekjonor karone ami goda Changmagun se jinissan sut bhuktibhogi oi no pari do. Changma amar turit kanti age, bodro, lokki, susto sobabor manuj age, thik age? Te amar sidikke dhoronor jibe nahi onala ora guj chai, jibe nahi ei gore, sei gore, sidikke dhoronor IAS officer amar dorkar nei do, jibe amar pura jador nang lugei dibo. Te tara hi ta pokke hitte thedong ami? Judi harap ham golle ami sibe pokke thene dorkar nei do. Tumi do nole more hoba Changma, Changma oine Changma biruddhe hoda hor. Na. Siyen totally na. Ami judi crime anore, ami judi jin bul, je jinissan harap sinore judi ami sibire judi ekdagi manye no honi, posaba hitte noi ton. Jokkone pobo jindi pai duchare bogo, ducharele ma babe jokkone hono hissu sidi no gocche guri, duj gaj sidi no gocche guri pobo indi bajon ektoroppa gurinei. Te pobo sekke hi oi? Somjan ne noi pobo? Somjan. Te ei beibo je jinissan gocche, 1 tenga na 2 tenga na pura 47 lakh tenga. 47 lakh tenga, prai ada crore haja hecche. Mane jare hoide lube pap, pabe mrittu oi. To senotte mui hongotte, ami judi bek kiju hobor pei payo, ikku judi ami ta bebare aro judi ta pokke loine judi hoda hoi de oi, sekke hobakke goda Changma community boyo gom noi, goda Changma jattoyo gom noi. One noi hona. To se jinissan ami hitte gottong? Duj golle molole pok, molole pok, molole jiyok, molole beyok, molole bonok, molole maok, molole babok. Jehetu duj gocche, tar se dujor sasti pana dorkar age. Karon te judi duj gori gora judi se dujor sasti no pai de oi, te next time aro guribo, aro bor guribo, sekke crore crore guribo. Te judi se tenga sekke donation tenga loi de oi, tar hamot begat gudi hamot bana ekjonor sidi gurinei tar se dujanor karone hoyto ba lakh lakh manuj, grambasir manuj, sohorbasir manuj, sut bibinno jador manuj, tebak sut aro Changma agon mone gor, nana sujog subidattun bonchito obak tara. Se ikku manujotte bana jat bei de sin noi, biret officer de sin noi, ta indi bajinei judi ami hoda hoi de oi, indi gottal honna labara tar through-te je hamano through-te sut jidukkun tenga gullone je beaini haman gocche, suttun to onek manye sujog subidattun bonchito obak ba oiyun. Sin hottoman je tar loge loge hottoman je ami pap gorir. Se jinissan amar bujana dorkar age. Oi pare bei sibe, oi pare ama jat bei. Ekjonotte ikku jat beyotte hajar hajar, lakh lakh jat beyor bobissot nini ami hara hoi no pari. To senotte judi oporad gore de oi, bei lok bon lok, oporad goille gocche, sasti pana dorkar age. Sasti pele se jinissanottun te bujibo, nijore songsodon guribar sujog pebo. Ar jodi ami bajinei thei de oi, ta indi jodi baji de oi, sale next time jodi te abar jodi rehai pai de oi, sale definitely abar sedokke ham te guribo. To sikke pana dorkar age, ajar hana dorkar age, ajar hele na ami adi pattong. Ei se hodagani hobatte ecche mui toma mujunge ejana, bagi icchu noi, mui se bebure bili biddegini ta biruddhe hoda hangotte, definitely not. Muiyo sang, te susto gurinei se jagattun ligili ejokkoi, se bipodottun tar, bipodtanot ta hade ejokkoi, ar notun gurinei tar jibonan te suru guri parok. Thik age? To mui jodi baj hoda hoi thange oi, baj hiju onno hiju tomar jodi mone oi de mui baji hoda hoyong, tale more maf goccho. Ei de ekkan hoda hobatte ecche toma mujunge ejana. Thik age? Gom thakko, suge thakko, mongole thakko, aji uji thakko, video paile share goccho. Take care.